Jangan lupa subscribe Ambo Dareke. Iyatu geretana pecongkang, diga pada perbandingannya. Oke, oke, oke. Magani balar bosku, maingani garu. Usale toni wenni. Alena toni kasi malakka jama ku bos modding. Usale toni, dosa aku ye bala. Jokka sisa kawala ku bosku melo addampeng. Nulle ku base camp ero. Jokka-jokka uitai. Ero Dono liwe todo rakana. Attajanna 10 menne kue na degaga. Ucalla sisa matu nana ero kuppe. Wai bosku, mengani. Apa niki bosku e? Ah, kalau kama benni, liwa todo rekana nai. Muponro ni coba ka sula ka maka dewi ni nalilai. Wah, masa mana na aku asu nama baju moko, ya mio ni usale ko aku menga ko na moto ko mamba kambo, na cona tiamba mana. Memo fa ko karo fe mau callano. Ah, nasaka fa manyama tu lising o mani, ya masengo hutu. Menta jokkani galungnge wa kami tamaki bos modding bo kue, napacasi gitu. Wah, jala le napacaki bos modding. Iyana bola dene na iro, masalah pacaki. Ing, kada misseng to gato to makkur ada kambo dari ke na paca pelaki ini to baru. Napaji ladde kai ro bos ro, de lalaki napaca. Onrono tu tudang. Oh iya, oke ni pale. Tuda-tuda maki olo. Awa bosa se bala maja sa di kelalekku. Au, aku ni teki mbo bose tuda apa kue. De na pajama siaga na boleh mulia tole. Ih, ko Dono minta topa di ladde, Kak. Di, oke, di. Oh iya, dia lihat tole. Wah, acca peguro tole lo nalina dui ko titu. Iya maluhu kae, de hura manre. De, iya madaka tosi, Kak. Minum hari jokoni lidi. Oh iya, cocok ni. Jokkana melli minum melli to kanre, pa maluhu tokka. Iya, nali oke. Masuk budu ya. Iya, oke, oke ni. Bos, yolo bos, ai pau. Akkedana bawa loka melli lambace. Wah, Andri suro ko wale to talo melli. Lambace tina suro ka bala na minuman. Masa di wangkeli si bandarna suro ka melli. To bos ko beli tu. Awa, missemma pale nama aku tana siko. Masalahnya je bos, lise bahasa Indonesia na tenya to Ugi balu e kuro na liwe cantikna. Wah, iya ada tu Islam Indonesia, udah ni bawa. Aku loka dibeli. Aga bos? Dono donggona, kira bawa apa belu? Loka dibeli. Iya pale bos, jokkana da. Cucuk, magana ro da Dono, loka dibeli ro. Senna sale ni kaga. Icalla ni pabalu e. Tegani je boleh, denre seduata je liwet tamu. Fekku carana bo, makkade tidak membeli ko orang jelek, nia jelek ka iya ji lisu bawa ka. Au to kan, boleh salah di. Eh, jokkana boleh be makkade ko mau ka beli ki. De boleh bos, si kebawa jokku bala wa. Salama si kafe emang. Wah, iku na jokka cocok ada ni ya, makkade bawa mau ka beli ki. Lelena tu. Apa melupu na ya he. Weh bos, cucuk mega makkadaka mau ka beli ki. Iku cocok jokkana e. Yo, cocok ni jokkana saya kati pa lah meluhu ladda na ya. Apa buruk ka hatai? Eh, Dono, tega si ya? Desi tak kawin itu melli teh. Ah, kejinana itu tungkun. Wih, ku je carana, Bos. Naleppa ka hata bapakna. Aga memang pola Aga memang pala donggo, na makkada memang, akkada ko loka belli ki. Itu pura donggo na, itu mau pura na apa salah bapak na tuwa i. Pekku mesi nullei. Ada pekku jolo ke cerita tentang persahabatan. Agana, musuro ngajokko na makkeda ko, mau ka belliki, na makkedai berapuan tama ka lima sebbu mi, tapa tama meni molli bapakna. Tapa makkedai, masih pula ada molli anakku. Na upinre ke di lima sebbu mappakkue. Aleppa na. Awe, ku sale nappa jello de bawa rotina sibawa minumanna, nalekko tu. Jokona siapa yang madena lalekko na paddiri. Budang, les budang aku na paddiri koe. Nemu jello bawa nappa muwaja pura si. Amang. Iya di, cocok tu napawe. Jokkana pale bos. Jokkana. Woi, jadi ni, kudu wangi. Joni, jokkana metu dako. Ini taro di mali teh. Iga aga, iya wara lekke. Eh, bage. Eh, cu. Ah, we, ya tu boleh meli mo, ya coba ka jokka, cuma laka, we, bage. Ini lo tu ki. Hah? Di ku tu apa jenis ini mah? Awak, nara ye, lo ke. Mau jaga kan? Oke, je. Alah, lo tu. Lo. Dulu lah, aja dah. Ini ku. Awi. Hei. Pakue, taro tengah. Dulu lah, payah meli di ku pakai. Taro, taro kue. Itu aga minumange, taro kue. Makkue aman di gamanre. De, mabbanu de kulo kuatro. Jele bawani ranna nae. Idi-idi gayanre. Iyo lah bawani. Ah, mak mallaga bawami. Iyo. Cocok. Bagi keset. Bos. Udah kalau gue kemana? Andre kalau tu ramai. Kemana keropoi? Oke sih. Terima kasih, Cang. Oke ni, jokka no maccule kurang. Sampai tei-tei iya tina jokka maccule, wa, di ana-ana lo manre kui. Padahal. Jolo jolo, kasadi salah. Iyo Dono, kasali, Pak. Gara-gara de melo ada na cappu di ku ya ceppi nae. Seru-seruna ero dibagi dua, iro minumang setengah tato, kerupuk setengah tato. Aku makkue. Donggo mana pi mupau, olo denra pa. Nalenni nana-nana na pulo kupoi. Tapi sani nana-nana na tawara meto tu. Iya bole, sani tanah lufu. Lapa kalau ketok Dono pa melufu tu na, awe. Mete yo kurai. Ih, bosku. Iki nemu kasedi getto ko bela, Pak. Iku dong-dong gomo mampir. Ang nalabana naik keropok ba minuman. Eh, Pak, iko no melo ki cek-cek mampir angi, mama begitu semelo iya labanna. Eh, naik. Enggak dui. Eh, duimu. Maaf lah. Tapi aja aku meli. Nah, di itu tu, Pak, kenapa itu si lo malai? Agan, di lima sebbu makkuro na loppe bang, ibu mabaluna. De, pada rogi ni pada ton gayan. Lebih rogi, saya lebih lepas tu na ada ton kawan re. Oh, ma. Eh, tuh. Wah, mendrasip. Lo meto kasoro ko naso kere-kere kami te ko. Iya nemu luhuri. De' nuanre mutaro gara-gara iko. Labbi, Ambo, iya liwa' ko tiro kuitu. De'gaga kue nu, Ambo, iya sedda de' jok-jok melli. Lo baka mite. Jadi anu melo bele. Ah, iya sembarang, ah. Aja' musuro-suroang ke tu, Wa, maja' tu. Ya udah cerita e. Mau mulana gare' napeddagarung wajar kayak aku makan. Iya aja to Ambo'ku. Jadi makan de' iye. Wah, masih tanpa iya. Ya, apa pilih tu. Wah, iya. Sama bungana lagi tai. Sama bungana. Iya sisa pilikku. Nanti lo mama yang anu ki sendiri ini ya, Mbak Bunga. Yo, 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 gini. Siapa sendiri dia Mbak kan di monri. Siapa sendiri? Eh, kue dong gue. Siapa sendiri dia ya Mbak? Siapa sendiri dia ya Mbak? Siapa sendiri dia ya Mbak? Di kau dia Mbak, aku dua mi. Masa ni makkutu ni na bale he. Aku baru lagi kira aku sejak terus. Ini bawang. Pada kata pada lagi kupi. Iku tu mere ki ambe-ambe apa sipa' de maki. Pasu bi wasa betu wedding. Jadi mana gue lagi melori ki. Ke kudu bane ka joko siamba. Iya. Kurang kau di mana lagi di bawah. Paka masi unu ki ndi kami lagi. Yo. Eh, kita joko sappa apa ngali bangko. Ah, laku natang ngalu e. Garung tu pengali. Nah. Bangko, bangko. Kalau melli bangko tu. De'to gaga. Oh, iya. Eh, bisa dijokka. Bangko, bangko. Ala mai bangko tu. Ah, kereta masa dia apa lu beli ya? Tiga tara ala. Bangko, bangko. Oh, sekarang cocok ni. Mappewangi jolo' de'ga bangko. Beda bangko, Pak. Sappa' parellu bangko mappewangi tadi. Bangko, bangko, mau japa ngewangi di bangko. Oh, cocok ni. Pada mana ni bangko? Oh. Maja aku apa aku dikit tugas kan na. Oh ya, yang cocok sana aku melihat mala tonga tu. Eh, bangko, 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 bangko. Aku. Tabe, lu tiapa ki uno? Ini beccu-beccu. Tempo mah. Ya, dia lawan kantor polisi, beccu-beccu. Biccu-biccu e, tabe. Ya, yang cocok itu masalah aku. Ah, terala si bangko. Ya. Ya, ya, ya. Wajah aja sudah tadi gawa si. Aku wasiki. Tapi iya aja kak. Eh, satu. Bagi lo aja. Yang aku sini, yang di situ pun. Ya, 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 ya. Oke. Wajah. Oke, ya wasi. Oke ni. Oke. Oke, siap. Jolo, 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 eh, jolo ini, jolo ini. Satu, apa kata, apa kata, dua, apa kata? Tiga. Iya, eh, jolo, jolo. Walakka ko. Sikenna ko mate. Iya, terus, terus, Pak. Nade' to gaga li bangko wale. Tapi anu wasi e. Raga ji, Pak, kita ruku kai. Eh, sudah usah le, guna mu bangko sibu, bangko sibu. Colo, colo ya, colo. Ayo. Ada, kayak ada. Kami so, bisa atap apa le, nembak aku de', tidak mau kono, iya. Jolo, kau tenang, tenang. Aja lo. Eh, maju, eh, jolo, jolo, jolo. Jolo, tenang ko. Apa si lo longke, lo emang diceng, eh? Eh, jolo, berapa lo gue? Kasih taruh nih. Magi ku sebelum aku ngetta. Iya, tuh. Lu sepatu kau diisi lu. Iya, nih. Bawa. Jolo, maya apa koe? Oh, awa. Eh, yolo, Bos e. Bos lagi sadde bela. Eh, eh, eh. Oh iya, kada. Kau toha melli bangko kura e na. Lo siwetta ni ya ta lo nawetta. Hei. Awe. Ayo asem. De' na sadi sa, Pak, beli mi masalai ku bangko na. Lo tu ta wetta ka. Kau kurati attangi. Me joge mi tu ne. Ketu. Enggak are. Awe. Tapi kalau ada tamai. Lo apa tu? Oh, darah rumah ya macam ni. Apa, apa? Sanden tiga salo kurang ya anu kudir soalnya ro. Oh, lo apa tu? Mama. Nih, ini si lado ka sepi. Mama lo apa ka? Darah galapanga ka? Sudah nak lo. Bang, kalau tu gua mau tu tahu dia kayak gimana? Tidak tahu ini. Nanti kau ya gua. Ku, awwa. Madakka e. Belli-belli toto i. Oi. To barang. Madakka na. Puasa bela-bela na. Iya, wettu kaluku sawe ku. Age. Kaluku mata. Potenya anu no, tona na. Kena ya wae na gawat ke dewe no di gawe su. Tanam. Aku mulai dari mama lagi lebih apa tetep puni. Kaluku aga mali ku saloe dena marica? Sisi kaluku. Salah dong, kaluku rakko kahe. Oh, iya pole yaseng kaluku rakko he, wettu bandi ke ye. Oh, jadi carana no ku saloe nakenna marica. Ima kaluku rakko. Mau tu marica tetap rakko? Iya dong. Kita sebelah sisi kaluku. Bisa yang bitte tapi aku hati. Iya tu sebelah bos aku tetap tepu di. Awak tetap pumbar. Aga masu maja tappana? Iko, apa de masu ko de maja tappa wita. Tela beleng aku wettu aku. Kami tu aja di. Lo sini jago. Bele-bele tiga aja gitu. Kena asal nggak? Maja tappa. Kita mi tapa mau apa aja. Iko mata apa tego? Eh, mege. Jadi ambil lor le. Ya, lo kamu lalu. Oh iya, nara de itani, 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 aro, lo sisi watta. Iro? Iya, iro, aro, sipa ro, aro. Iya, iya, iya. Kalau ya, anu rate. Paja mago luku seddi ro. Siutan, siutan. Atau ada pemita si nomor. Eh, apa tuh, apa tuh? Ini lama gini, dulu jam ke lu. Aro kabalu bakwe sagu galu. Iya, jurusan ini ro, bulu bangkung ni ro, lo. Jadi itu malah, guys. Pada tuh udah aku jelas kaku. Ah, men. Aleng bangkung, dongko-dongko na sepatu. Bisa minggu tani lo mau suwetta? Bisa, Bos, ya. Si lolo kutu. Tanaku ye, ita maler le ikuti macenne. Coba digasalo kur dare ku terus alir. Lagi tosi ye. Mal bangkung kena joki gua. Mulai gua. Eh, dena cocok. Soal bangkung kurang madde ye. Ah, itu carana. Bangkung iye nalo nalo siro to wero tar taro ko. Jopo amme sih, man. Buat iya, man. Bangkungnge uri li. Apa sen ma bangkunne metto to we? Uru li, uru aja dong sebut. 20 sebelum mau yang kedai kamu aja, seru sini kere balomu aja. Ini di sijakku ro jadi. Lo gimana bangkung lu ke dia lagi? Kok ini ro ki? Sen bangkunne ro. Jolo ko jadi ko nasi wetting, lo jama kan dare e mai e. Ni Tommi pala lakku ko cinyi ko kitori. Iya ucang rasa-rasa lagi. Lo jama dare e. Boleh mo jama dare e. 30 baja hetto, kumul jama sipado ko. Kajun sappa lengngi. Boleh mi jama galungnge sibawa dareta. De, Bos, alena na famula lo wetta ka. Tommi wakku e. Jolo, Bos, mading. Idi kere menni femmong kale fang marenna. Iyo iya me na kelepa na moto dono. Na bawa moto. Ih, kole dono betul makro sumuro. Cedde kak muno. Oh, maga sih marenne, Bos? Magasi? Ah, ini mafa burre de toni mempe luku di kapangku. Tuh asa alo ko malalo bulu bangkungnge. Nengka ga obang balu ro. Sedangkan bemi kena balu coto engka maneng. Oh, wah, di mana ini, Bos? Sesisa na belo liya. Kamu le runtuh bulu bangkung ko lala suruh itu joko kutu. Oh iya, Bos. Pak, iya usale to tu sana ye. Semabenni ku faneng tu kabenni. Yo. Sudah kono ku. Habis ita. Kau borang, kau borang balu kutu kan. Pero na lo si wetta marenna si lon. Tadi itu apa? Apa nang anu sih, Kak? Wah, de jokon me. Jokon kura. Hei, lu tuh napa jadi? Kalau jokon. Ele. Aku dia minta warna ya, iya. Assalamualaikum. Harus balik ke jokon gue. Suruh kana taruh nar jokon e. Bagere urai. Iya, anu le, Pak. Mana impir dulu gua. Kaje obakki tapi salep mi. Oh iya na tuh, kamu di minggu. Ya, pagi ya, Pak ya, di semua. Aku di poko di? Atau udah bau nak, Kak? Tiga kali sehari. Oh, cocoknya nak. Semua baca. Kei, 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 kei. Hari yang kada bacana. Tiga kali sehari. Tiga kali sehari. Bisa nih, Kak? Bisa nih. Iya. Oleh salah ya, Pak. Gratis ni tu, aja. Oke, ni aja. Makasih, Ble. Sama-sama. Oh, teman-teman, ini kemarin, Bro. Bocon, manteng sisa bau ni, watang asu ni, tiga kali sehari mana anak kira tuh. Oh, ini mana nih? Oh. Mana ya? Tona, sana ya taruh. Ya, seddi jambai ku. Jadi selo macet gitu ni. Si apa? Ya, pajambakku ri saloe de abisa. Yang kode yang kata mi tekar. Dolo ku tona pura manre co tu na. Pura supasu. Ai papada takke yu de lewu guru. Ayo mana pe kami. Na, na, iya lewu apa kue? Oh, keracunanngi tu aga ngare pura-pura komporo menung racung. Wi, itai yang kotana ase pi. Bernebe mengi. Ai, pura asu pak guru polka jamang dua bisa. Ai, loka sele, iya lo to sele. Lesu si sengadu boloke ngi. Namagari. Apa tu? Wi, nasalai maneng Ambo tu, wina mangaribi ni untung moto ka. Bilis tu ana ya. Ada ngoto tu tora culiku sedding. Mata roang pole setangi ro, bolo we da culiku. Ini mata sedding. Ai, polo na dare, apa aku ngambil di gaurung tu. Kamu si, kalo kampong-kampong. Polo kamu si, kamu. Wa urung tu pangelli. Wa de wanre kue ini. Bangku, bangku. Engka lo melli bangku tu. Mase impomi. Oh, kerala to, lato mako cici ti doci. Calo-calo pangelliku si. Assalamualaikum, punna bola. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pada yang ada ngoni da culiku ya. Hei, mako. Sapa tau loki melli bangku. Aga? Panrung. Naga panrung lielli. Lielli taro. Ah, ada gini. Ketapa panrung malu balu. Ai, bantani tai. Gara-gara iyana. Eh, naga. Eh, aga pada nako bangku meddi. Ah, iyana tu bangkung uti, nasaba mabbalu bangkungnga. Aga, bengkung. De no aja maggalung, ipacaka. To aga je iye, kele-kele na. Eh, naka je bengkung. Eh, bangkung. Bangkung, ita puat tangsi sama aku iye. Hai. Lo kuat taka? Mateni to banta apa leona ero. Hai, ila ceddi ku minrasa. Woi, woi, jolo pada ko kue. Eh, jolo, magai. Iya ku pole pabbalu bangkuanni tama kamponge. De tona kada wanni semang abbalu. Mako mboto tu tanu atinro-tinrong. Oh, saparenna bodo iye. Kudu jokka sappa di makku de gatu anre baju pele. Namo e de toku pura anre. Tapi kamu loki melli bangku. Di coba bangku mo, lo kato bai ka isimu tu. Majalana bitu mangisi gini makku tapa anu tu. Eh, de no dinga macai. Pajjama-jamakku mitu makku. Tapi kalo kue kenalanngi jolo. Wa, iya tu anunna kampong kue. Hasang. Huseng. Oh, cedde ku apa bosengngi? Salah cedde bang. Iya tu dia mega. Enggak. Aku bali Huseng. Pole apa rai Hasangngi? Apa kau kurodo? Pole ka ketau itu na aku tu datu la ke cici ti doci ni. Nga melli bangkuna. To banta pale. Wa, de tu nabantai, komun tu daki bantai. Wa, mana dia rek kali. To si hai ro. Ai, de na cocok iko tama bulu batu. Beda ki aku banta, Pak. Apa pe kana makku e? Assalamualaikum. Oh, de cocok iko bantai. Emang anggotaku. Iya, nagai. Apa bantana tawera. Kukurai pole. Yo, iro. Bolana bawa dere ki ero. Bisa ni bawa ro. De nabantai, ku mani bantai. De bisa anggota laddeku. Mateni. Iya, so bantana iro. De na bong panra. Katu banta makku ni ro. Bong-bong ku iye kapang. Lesuno, loka jokka matu panra sekedi banta tau engka. Ini pole, lesuna. Kau beli ka. Lesu lo pole. Oke. Aga de iye. Tomaga? Pole palani, aga de iye. Matin tampung. Dena gaga. Mami tu mangga tu, kinderku ga? Wa, de ma diga kinderku e, de ma gaga. Santai saja. Uluna ku maceta ede, e ku iya. De tuna ga tarala bangkuku matu kuro. Ukka si macai-cai. Ai, yang penting macai memangngi. Terpaksa manre si bangku. Eh, ai tu, pasula-sula isi ga? Engka lo, iya lo pasula isi e. Iya, ca, sa kontelinga tu no. Lo masalakangngi isi, kena tu tapurana banta iye. Namissengni. Oke, memang makkunru tapi na to mellengngi, pura pake si buku. Allah, bangku pole lagi. Jadi aga 1 juta tu, batasa dimacai. De metta, onro miki ulleku tu, Pak. Joli, joli, joli ka? Eh, wa, anakku pabburanu bali tu, tenanno, kon mai. Da tu, danno, lo, Pak. Ini le si. Iset to. Niga tu? Ya si mulai tega? Iko tu, pada mau WC masikke tona tai. Iko tu, pada mau lampu. Wa, seni tedo leppo ka. Tu mu lari-lari makku tu macengi ro toni tappamu jai ta. Aga je menra. Masikke ka tai. Hai, pinye si pabbalu bangkunge appakere-kere iko si. Hai, masikke toni makaweni. Oh, iyaro pabbalu bangkunge mappakere-kereng ro. Meru bana bale ro. Engka pabbalu joli, pabbura joli-joli, coto, Indomie. Aga menaro? Salep. Mega pokokna mega, jokkano kuro pe memang bo ku loko pabbura. Jokkano pale, loi tu kurai, pajakkemu pi. Eh, no, tak ingat. Terus la kona tu ketu. Eh, atu. Tapi mana pabbalu mana ro? Arai, kui aja jokka-jokka. Eh, pira bura mubalu? Pabbura ga mi we. Pabbura joli-joli. Kata nano. Eh, loka siatni tu. Tu nga mama kalo mi e. Tu nga cica bamu pake, mu paja. Ah, seniro pabbura joli-joli na minnya ri. Tapisseni nuga. Sedangkan tu 10 roda napaleppang apalagi ku tai mi. Si betul ini e. Ba, ini bawa cenning-cenning ati mi kuya, ya kuya mitu. Oh iya, pole. Oke. Dari sini la lo iya. Oke si banyak. Eh, cocokni, urusakku si sibaikko. Eh, jolo he. Urusan tai de selesaini tu. Aga he. Alo selesai, namu buang uang anakku riawa, jadi suwettemu aldi ke 20 teh. Itu he gaji wasi. Wah, anu ko na wasi iki ke Cina aku ro. Tapi de' usikenna. Ngola tu bangkumu, mulariang. Pusing asanni. Jadi magani? Oh, balik kali aku memang. Wah, ini naga. Na 20 di. Tapi si balang anak e. Nalifabburakuwi ta e. Alani. Sepuluh visera. Oh, bisa di ramu? Iye. Yang terus ke badiku. Eh, ampun. Eh, nah, harus kalah nak tu berapa? Wah, jatah nak deh. Kata orang sedih biri-biri. Malah lagi suruh mantra boleh. Jadi si jo maka. Jangan si selamu kira bahan kato ni dah. Udah kalau. Yang gue telandemu. Joko lo mai. Magasi ko se. De' cuma dari kapal itu kita tu macing itu apa. Aga, aga? Aji itu, nah sekarang gelo-gelo itu kemarin aku tapa bener tau. Anggota aga iye? Lo leppa' iye. Iye lo leppa'ko. Tappa'mu, manakku tappa'mu tu. Eh, bantani nana. Nanti kasi gue banta. Aga, loka bampaka? Oh, engka je ga si ibampa banta ko. Kiri-kiringeng to aja mateng biasa nataro iya anggotaku si. Aga, dia bere-bere kue. Oh, iya mate tongengnga iya e. Bere-bere si naseng. Pede banta tongenna tu, Mbo. Genne'ni, Mbo, duwa semmu tu, Ambo Dareke toni, banta toni. Aga je oni? Na de'gaga letto maccule. Oni-oni aga je mangkalinga tu? Jabbete ga oni-oni cabiu mikka. Eh, kamu si onrong ku tulo ka madde. Diule bati-bati ku tu banta ku. De' nasehat sang daero. Anak kasi paliu. Na dega ke paliu bergantung aga. Awwendo, enaknya wettu gerajala e. Wettu getto-getto naka paliu sapa. Weh, hasa tong ya toba kami tai. Ai. De'na cocok disapa bosku bala. Masalaika, iwa to ngase. Ah, nalambo dari itu ati apa tu malah sasa cowok apa kuru. Joko lo witai. Ah, malu mau gua itu. Tiga lemu tu masalai de. Eh, kamu apa je itu? Kalau mae falese' ko e? Diga falese' mako e, dongo e. Aga je dongo na e, Dono. Aga apu mae beppa diga falese' aga, nemu beppa de' to gaga. Oh, de'na nasehai. Oh, magai de'na. Kalian tu masalah seh. Loni tu rumah sakit jiwa toi. Aga, eh, jipang. De ya wo jemara jipang. Kalau kemelli jipang, koretang, koretang. Abulu jipang, koretang ro. Oh, malah satu kena itu iya makka dekat rumah sakit jiwa kayaknya jipang. Ah, arena gau-gau kena na iye. Masa sama ku si e. Oh, pare-areng tu kana ede humongeng ni. Tali lolo murukku mo asana mongeng. Eh, are-areng kakku tu. Ulalukko. Hei, nakeje mo kala pattang. Ah, menre dodonggona. Coka yang mako ya, bilesu. Ah, tu de' nasehai. Ah, aku iya tu cocok. Pa' magerta metokka, tampan to. Hi, napakejarka tappa. Elomu tappa tampang, lebbireng ko sapa bosku. Oke, si Dono. Niga ojeng. Hai, lebbi tama matinro maki. Lalo toni wenni. Na ratisagani. Itona ga seha' wita anggota. Nama sisena lo matinro di. Wah, aku kak, air banyak sih. Oh, jokku sapa mae air maka dia, aku merasa lina ka. Jangan lupa subscribe Ambo Dareke, di kapan perbandingan, nah. Halo, oke. Satu, dua, tiga. Ah, kelo mabbenni. Ah, kena lu, Bro. Ah, dia lagi sibuk. Ah, kelo mabbenni, Bang. Ulah, ulah. Kelo mabbenni na lima menit dulu kana na iye. Coba benni engkasu ke misalnya kayak ma nalageka makado ini nilai lagi. Ah, iya udah, udah pergi. Ulah, ulah. Iko si Megi main terus kayak mau tahu. Ada apa gue? Weh, Bos, cocokni ga, yang kowe kada odiki beli ga? Apa ni, Bang? Oh, pakai menu le dongko. Ayo nak lo, cau lo. Aku main lagi. Pakai main, pakai main le aga mesin bau. Na cocokna bako. Iya betul. Nasi dah apa? Kau ni. Eh, yo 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 lah, bagi. Eh, buru kamu tu mana? Pada kasi katu lo sikami. Iya, Andre yo lo. Ide lah. Eh, yo yo lah, eh. Buru kamu tu, buru kamu tu mana? Apa lo? Wah de, ya lo jokka apa ya? Kalau maenre mo? Aye. Eh, iku mana? Pikir lo mana? Mau mana? Yo lo wani kedde. Pak, aku ni boleh. Taruh tengah. Iya benar, Bang. Eh, Nuni. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih, Cang. Iya, Pak. Guru mah bilang. Asamakuna metu, asamakuna kode iyolo. Guru nanti guru. Gitu. Gimana ini, Mbak? Cek dulu, cek kita. Eh, pocong lebih dari bang. Agak malu. Eh, kakak si taha. Ketu belli bangku. Oh, sudah ke kamera itu. Oh, magani, Bos? Orangnya ni. Mau aga si? Ini malu, Pak. Di tahun lima pega luku. Oh, salah kamu suruh. Maddi bulu bangkungnge. Nirenya bulu bangkung bawang ketu nabalu, Pak. Sedangkan Indomie ka nabalu. Lebay. Oh, merana si, Bos. Mau aga si? Kayak gini malah kabur di tahun ini lima pega luku. Ega bangku. Salah kamu lalu bulu bangkungnge. Nainjo bulu bangkung bawangnge ro. Sedangkan obat ka nabalu. Indomie aga. Ayo, Pak. Ulang, ulang, ulang.